Pak Pendeta, uga kira-kira pandangenndu mengenai adat istiadat atau ntah pe budayanta kalak Karo enda? Uga kin kira-kira ia relevansina aras Kata Dibata? Ya, jawab sitik Pak Pendeta untuk memberikan pencerahan man bangku. Nah, ya, si pertama, tanggapenku, kita perlu bersyukur ya, khususna kita kalak Karo enda, ya, kita bersyukur dengan tatanen-tatanen kehidupan si enggo ibentuk oleh nenek moyangta ndube, sehingga enda iterusken, iwarisken man banta, ya, enda mehuli kal, ya, sehingga, ya, dengan tatanen-tatanen atau ntah pe dekam, ya, budaya, adat istiadat, ya, si sifatna uga gelah kita mengerti tentang orat kegeluhen, enda mehuli kal dengan tatanen-tatanen si enggo ibentuk oleh nenek moyangta ndube, si enggo iteruskenna man banta. Jem kita banci, ya, ngerti karena orat nggeluh, ngerti karena uga kita ndalani kegeluhen, ya, selaku kita kalak Karo enda. Ya, kuja kita ermehamat, ya, ise, ya, si jumpai kita uga harus kita bersikap bage. Ape tugun bapa, tugun nande, tugun mama, tugun mami, bage bibi bengkila, bage tugun, ya, si ersenina erturang, bage. Ya, semua itu tatanan yang sudah dibentuk, dibuat itu adalah satu tatanan yang baik, bage, ya. Nah, ya, dilaka nundai iwarisken nini bulangta satu tatanan si bage rupa, uga me kak ndu kita karena ernggeluh enda bas kita kalak Karo enda bage, ya kan, ngome murde bage. Jadi saya kira yang itu perlu kita pelihara. Ya, tetapi kita perlu juga memahami bahwa di dalam budaya atau entah adat istiadat si iwarisken oleh nenek moyangta ndube, ya, je lit ketidaksempurnaanna bage. Semua yang dibentuk oleh manusia enggo me enda pasti lit tidak sempurna. Kata Dibata nca sempurna, lang adi semua yang dibentuk diciptakan oleh manusia la sempurna. Jadi ketidaksempurnaan adat istiadat enda, ya, untuk ngerevisina hanya berdasarkan Kata Dibata si sempurna ndai. Semua yang tidak sempurna harus diuji dengan yang sempurna bage. Jadi dengan kita bawa Kata Dibata, ya, ku kita adat istiadatta kalak Karo enda, sehingga kita mulai menemukan yang tidak sempurna itu. Salah sadana dekam, ya, bas budayanta kalak Karo enda, lit je sarat, sarat kal ia, maksudna, ya, identik kal ia bage, ya, nah, dengan penyembahan berhala bage. Karena memang nini-ninita ndube, orang tuanta ndube dekam, ya, gelarna pe agama pemena bage, si memang langa percaya kepada Tuhan Yesus, sehingga di dalamnya ada kepercayaan kepada yang lain. Artinya bagenda, budayanta enda, ya, itu tidak bisa terlepas daripada kepercayaan bage, ya. Saya ulangi, budayanta enda, adat istiadatta enda, enda la terlepas daripada kepercayaan. Ya, makana setiap kali kita beracara, lit je lalap, ya, nilai-nilai kepercayaan, contoh, ya, si mate-mate, erjabu, masuk rumah baru, dan lain sebagainya. Nah, jadi di situ kita perlu meniliknya, memperhatikannya bage. Kita la banci terima mentah-mentah kai si enggo iwarisken oleh nini bulangta marenda, si terima mentah-mentah la bage. Karena ndai enggo kuawali bahwa semua yang dibentuk oleh manusia pasti ada ketidaksempurnaannya. Hanya Kata Dibata yang sempurna. Jadi yang tidak sempurna harus diuji oleh yang sempurna. Jadi semua si enggo iwarisken nenek moyangta ndai harus sitilik kembali, siperhatiken bage, megermet kita, mejelimet kita, ja kira-kira ketidaksempurnaanna. Apalagi si berkaitan dengan, ya, penyembahan berhala bage, ya. Karena enggo jelas-jelasen Kata Dibata ngataken sabah 10 perintah, perintah si pertama, "Jangan ada Allah lain di hadapanku, karena Aku adalah Allah yang pencemburu," nina. Jadi, endam, ya, salah sada senjatanta untuk merevisi, untuk memperhatikan adat atau ntah budayanta kalak Karo enda. Sehingga di setiap bagian-bagian mana adi lit je dekam si sifatna penyembahan berhala, kepercayaan kepada Allah lain, ya, si sifatnya, ya, penyembahan, ya, apa namanya, sinkretisme, ya, dan penyembahan-penyembahan yang lainnya, enda perlu dekam, adi memang kin la setuju aras Kata Dibata, ya, kita harus ya di atas ya, tidak di atas tidak bage, ya. Karena kita tidak bisa menyembah kepada Tuhan bage, ya. Jadi adi memang kin je si sifatna bertentangan dengan Kata Dibata, ya, kita harus straight. Ya, adi memang kin la banci, ya la banci bage, ya. Ya, jadi adi lit je dekam penyembahan berhala, kepercayaan-kepercayaan kepada yang lain bage, atau ntah penyembahan kepada manusia, ya, enda harus sibuang, sitolak bage, ya. Karena adi la sitolak, la sibuang, ya, kita menentang firman Tuhan bage. Karena firman Tuhan pe ngatakensa, "Barang siapa yang mengasihi Aku, ia harus melakukan perintahku." Jadi harus lakukan perintah Tuhan dalam segala hal bage. Jadi salah sada ni perintah Tuhan enda kam, "Jangan ada Allah lain di hadapanku, karena Aku adalah Allah yang cemburu," nina. Jadi kembali kita kepada poinnya tadi, bahwa kita harus mengkritisi. Ya, kita labo orang na anti, tetapi segala sesuatu si enggo bertentangan dengan Kata Dibata, enda kita harus straight bage. Lebih-lebih kepada, ya, poin pertama dalam perintah Tuhan, dalam 10 perintah. Ya, Tuhan sangat cemburu. Tuhan tidak mau diduakan bage. Jadi bagenda, setan selalu, ya, membungkus rencananya dengan hal-hal yang baik. Dia menyelubungi rencananya itu. Oke, jadi la langsung teridah kal rencana iblis e. Dan di dalam hal itu kita perlu bijaksana, kita perlu, ya, kritis bage, kita perlu memperhatikan, menilai, menguji segala sesuatu. Bali dekam adum iblis menguji Hawa ras Adam. Adi langsung dekam iblis ndai, setan ndai reh nina, "Pan cuba dage buah ena ndai. Adi pan ko, pasti pelawes Tuhan ko bas taman enda nari. Engkau pasti mati." Nah, adi bage kak dunia ndai ngerana dekam. Ngom kak pasti Hawa ndai ras Adam ndai lo panna buah ndai. Tapi bungkusna dengan rapi bage. Jadi, bage ka pe dekam pekerjaan setan e di dalam budayanta, di dalam adat istiadatta bage. Ya, bungkusna dengan, ya, cara atau kehidupan, ya, atau tatanan yang rapi, tetapi di dalamnya ada nilai-nilai kepercayaan bage, ya. Jadi dalam hal si kita perlu, ya, kita perlu hati-hati kal, kita perlu uji segala sesuatuna, ya. Jadi labo telan mentah-mentah. Ya, mehuli ka ah pendeta nindu, mehuli memang, tapi kalau di dalamnya ada nilai-nilai penyembahan berhala, nilai-nilai kepercayaan kepada yang lain, ya, enda harus ditadingken bage. Karena mehuli menurut kita e dekam, lenga tentu mehuli menurut kata Dibata bage. Ya, jem dekam, momon dekam, kita enda, ya, mengalami, apa namanya, dilema, mengalami pro kontra bage. Ya, reh ninta secara akal, secara hati nurani, "Muli ka ah, muli ka ah, muli ka ah, siban kami muli ka eh, siban kita muli ka eh," ninta payo. Tetapi semehuli-mehulina, tapi kalau di dalamnya ada nilai-nilai kepercayaan kepada yang lain, atau entah nilai-nilai penyembahan kepada orang-orang mati, penyembahan atau kepercayaan kepada roh nenek leluhurta, atau entah penyembahan kepada, ya, manusia bage ia, ya, itu harus kita buang. Karena bagenda, adi enggo mulai kita la berkenan kepada Tuhan, keselamatanta enda pe iraguken. Ya, banlah mehuli-mehuli siban ya. Nah, tetapi kinihulinta ndai la menyelamatken kita. Ya, senang siban keluarganta. Ya, meriah siban ukur si nterem e. Tapi bas kematenta pagi dekam, banlah mehuli ka ban acaranta. Tapi enggo me kak ndu ia sanggup menyelamatken kita. Jadi, bagenda ya, prioritasta untuk menyenangkan mereka, siapa bage? E maka prioritasta menyenangkan hati Tuhan dulu bage. Ya, labo hati manusia. Ya, karena sesenang-senangna bandu hati manusia, lenga tentu ia banci menyelamatkan kam. Dan memang belum, dua pasti dia tidak bisa menyelamatkan kita. Tetapi kalau kita menyenangkan hati Tuhan, Tuhan pasti menyelamatkan kita. Keselamatanta terjamin bage, ya. Bagenda ia si perlu siuji. Contoh, ya, baru denga aku jumpa ras sekalak temanta, nina bagenda bas acara kematen, bas baru denga bas kutanta, nina. Ia, sada si aku pe uga nge ndia ateku nina, sungkunna aku. Bagenda Pak Pendeta nina, ya, waktu so pe langa peti itutup, ya, suruh kerina keluarga untuk ngamburken beras, bas, ngamburken sira bas nahe si mate e nina. Jadi bas peti amburi sira bage. Ya, kusungkun nina. Kai kira-kira artina nina. Jadi reh nina, enda bage sibahan e gelah terputus hubungen. Artina gelah adi enggo kari sikuburken keluarga enda, ia lanai reh ku rumah, lanai gangguna kita, lanai gangguna anak cucunta nina. Jadi iamburi me nina, amburi kami, nah, aku pe ikut ngambursa nina, tapi bas pusuhku enda, kai nge enda artina, ya, adi bage kin si nterem e, ya, bage ka pe labo dalih ateku nina bage, ya. Jadi maksudku bagenda, mungkin jadi itu adalah warisan dari nenek moyang, tetapi kita perlu kembali lagi, uji ia, perhatikan ia. Sungkun bas pusuhndu, kai artina? Kai maksudna? Lit nilai-nilai kepercayaan tah lang je? Itu kan udah jelas-jelas nilai-nilai kepercayaan. Iya, enda sesuai ntah selaras sentudu ntah lang ras kata Dibata. Ja kin kira-kira ayatna? Kai kin kira-kira kegunan sira bage ia? Adi kegunan sira untuk memasinkan, mengawetkan, erban sagulen tabeh, la kap salah. Tapi adi iambur bas nahe kalak mate dengan tujuan gelah e memutuskan hubungan kalak mate, si mate ndai ras keluarga sehingga ia lanai banci reh ku rumah ngganggu, enda kai nge kira-kira bage maksudku bage? Jadi, ula min kita, ya, gua gelarna, adi ningku kari bodoh, bage dekam terlalu kasar bahasana. Tapi banci saja nge dekam, ya, adi la siuji segala sesuatuna, la sipergermet, la menjelimet kita, masuk ka kita kategori si bodoh ndai bage ia, ya. Jadi, kembali lagi, revisi semuanya, uji segala sesuatunya berdasarkan firman Tuhan. Jadi enda berpulang man bandu, ya, berpulang ku praktekna, ku lapangan bage, ya. Adi mehuli, gas terus, ola antan-antan, ola buangndu si mehuli e, ya, ola buangndu si mehuli e, karena enggo latih kap nini bulangta ndube untuk membentuknya. Tapi adi lit di dalamnya nilai-nilai yang bertentangan dengan firman Tuhan, enda bicara mehuli pe siakap, ya, mehuli pe iwarisken nenek moyang, adi la mehuli akap Dibata, enda harus sisampingken. Karena otoritas tertinggi labo nini bulangta, tapi otoritas tertinggi e me kap Dibatanta, Tuhan Yesus gelarna.